Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e aho i ne afi ne fakahoko ai e tau fakaholoaga fono he Fono Ekepule, ne kua kamata mo e tuku atu ai he Fakatufono Tohi Fakalatalata ma e Ataina Fakafono Ekepule 2012, ne kua tuku atu ai he lilifu ko Toke Talagi, mo e tau folafolaaga ke he totouaga fakamua. Kua vili mo e toko 18 e lilifu ekepule ne kua talia mo e omoi ki ai, mo e kua tuku atu ai ke he Komisi Hakahaka Fakatufono Tohi to liu ke ta mai ke he fonoaga ke he tau foou. Kua matutaki atu ai mo e tau fakailoaaga mai he Komisi liu kitekite atu ai ke he tohi fakavē, ne kua tuku atu ai he takitaki matakau ia ko Fisa Pihigia e tau fakalaulahiaga ke he falu tau matakupu ke hiki ai i loto he tohi fakavē he kautū. Kua lahi e fakatutalaaga ke he puhala kua lata ke fakaholo aki e tau gahua ke lata mo e tau hokotaki mo e fakatokaaga gahua ke lata mo e Komisi Tohi Fakavē. Kua vihu e tau fakatutalaaga ke he matakupu fono nei, ha ko e ua e matakupu ne kua tuku atu ai ki ai. Fakamua, ke vili mai ni e Fakatonu Fono mai he tau lilifu ekepule ne toko 20, nākai mai fafo tuga ne kua kitia ke he magaaho nei. Ko e taha hikiaga foki ke onoono ke uta kehe po ke tuku hifo e tau numela Komisina Pule Gahua mai he tokotolu ke he tokotaha ni. Ko e manako he Komisi ke tuku atu e matakupu nei ke he fifiliaga ke he tau tagata, ka kua loga e tau manatu fakakite ke he tau puhala ne kua tuku atu po ke nākai tohi fakamahino pihia ki loto he tohi hokotaki. Kua leva lahi e fakatutala ki ai mo e tuku atu ai ke vili e tau matua ekepule. Tokofitu a lautolu ne omoi, ka e toko 11 ne kua totoko atu mo e kaumahala e matakupu ia. Kua fakakite manatu foki e tau lilifu ke he tuaga mo e kotofaaga ke he Fakatonu Fono, ha kua tuku atu ai haana a tau fakamolemole, ha kua nākai maeke ke matutaki atu ai e fonoaga, ha ko e haana amanakiaga ke tuku fenoga atu ke he taha fonoaga. Kua pehē e falu a tau lilifu, kua lata ke liu manamanatu ki ai, kua lahi e tauhele he tau gahua lafi ki luga, ke he tau magaaho ne kua lata ke fono ai e tau lilifu mo e toho loa atu foki. Ko e falu amanakiaga foki ka lata mo e tau hūhū mo e fakatū e tau matakupu fono mai he lilifu motu ko Terry Coe ne kua fakatolomaki mai he fonoaga kua mole, kua fakaholo atu foki. Nākai matutaki ai e fonoaga ke he aho nei, ka e amanaki ai e Matua Palemia mo e Fakatonu Fono ke fai fifiliaga ke he aho ka liu ke fono ai he tau magaaho i mua. Ko e fakaholoaga fakamua he Fakatufono Niue ke hafagi aki e tau fakafiafiaaga pule fakamotu ke 38 aki ne taute ai he aho Falaile ke he Fale Fono he motu. Tokologa foki a lautolu ne kua tolo atu ai he tau nei ke fakatai ke he tau tau kua mole. Ko e tau fakamatalaaga he lilifu Palemia ko Toke Talagi ne fakaaue a ia ke he tau tagata Niue oti, mo e fakaohooho ke he ati hakeaga he kautū, pihia foki e fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani ne kua mitaki. Ko e fakahuiaga mo e fakaliliuaga, mo e onoonoaga ke he hikiaga he tau gahua ke lata ai mo e ha tautolu a kautū. Ha ko e tau fakatokatokaaga ne kua taute ki ai. Ne kamata mai ai he tau 60 ke hoko mai ke he magaaho nei. Kua kitia ai kua lata tuai ni ke fai onoonoaga e Fakatufono ke fai hikiaga. Ha ko e tuga e fai fakatai atu e au he falu a magaaho ki a mutolu, ke he haaku a tau fakamatalaaga. Ko e fale he 1960, kua nākai tuai lata ke nonofo ai e tautolu he tau 2012, mo e onoono atu foki ki mua. Ti kitia ai e mutolu e kakano ne manako ai e Fakatufono mo e kakano ai ke kau fakalataha ai e tautolu ke taute ai e tau mena. Ke lata ai mo e fale foou ne kua onoono ai e tautolu ke taute ai. Ke lata ai mo e tau momoui ha tautolu he magaaho nei. Mo e tau momoui he tau atuhau tupu hake i mua anoiha. Ko e tau manatu nei foki ne kua fakakite ai he Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ko e lilifu ko Mark Blumsky, ke he tau manako ha Niu Silani ke tumau e lagomatai ki a Niue. Nākai loa foki e fakaholoaga pauaki he tau nei, ka kua kitia to lahi e fulufuluola ke he tau fakafiafiaaga, mua atu ke he tau fanau he aoga he tau fanau ikiiki. Uho ha lautolu a tau lologo mo e tau ukulele. Ke he ha lautolu a tau taokete mai he aoga tokoluga, fuluola foki ha lautolu a tau koli mo e tau lologo ke he tau nei. Fakaoti e fakaholoaga pauaki he futi matini ke he tau leveki tino. Kua matutaki atu foki e tau fakafiafiaaga ke lata mo e aho fakatātā he motu, ne kua fakatokatoka ai he faahi gahua fakamotu, fakalataha ai mo e faahi gahua fonua, kua kitia lahi e fulufuluola mo e manaia, mitaki foki e tau fakaholoaga he tau nei. Ko e fakavēaga manatu ne kua fakamatapatu aki ki ai, ko e lavalava he tau pulotu ma e monuina ha Niue. Ko e taha foki ni a aho lahi nei ne kua lata mo e aho he tau mena kai he lalolagi, mo e moua e tau manatu mai he kautaha FAO, puhala mai ia ia e Ikipule he faahi gahua fonua, ko Pokotoa Sipeli. Ko e matapatu manatu ke lata ia ma e lalolagi he tau 2012. Ko e tau kautaha gahua fonua. Ko e alito ke he fagaiaga he lalolagi. Ti ko e tau nei hane onoono a tautolu ki ai, ko e tau ke lata ia ma e tau kautaha. International Year of Cooperatives. Ko e tau hanei ne tauteute ai mai e lautolu ia, ke lata ia ma e lalolagi. Fifili pauaki e matapatu manatu nei ke fakamailoga aki e loga mo e malolō he tau puhala gahua, he tau kautaha gahua fonua, he lalolagi, ato pihia foki ke hoko mai ke he motu nei ha tautolu. Ko e matakau he FAO, mo e haana a tau matakau kautaha, kua onoono mo e lali fakalahi ke totoko atu ke he moui hoge, mo e moui mativa, ha kua hagahaga kelea lahi e tuaga. Nākai pihia e motu ha tautolu ko Niue. Fakaaue lahi mahaki ha ko e haana a lagomatai mai ke he tau momoui ha tautolu fakamagafaoa, ato pihia foki ke he tau kautaha, hane fai lali a tautolu ki ai. Niue nai, nākai hoko a tautolu ke he tuaga, tuga ne moua ai he tau kautū he lalolagi. Matematekelea a lautolu ha ko e tau hoge ia he tau mena kai ka e mua atu ke he malikiti hakeaga. He nākai moua tupe loga a lautolu ke fakatau aki. Ti ko e mena ia ma Niue, fakaaue lahi mahaki, mo e fakaaue ke he Atua ha kua pihia haana puipui mai ke he tau momoui ha tautolu. Mai he fuga he kelekele, mai he pulagi, mai he fuga he tofia, oue tulou ke he haana leveki mai ke lata ia ma e tau momoui ha tautolu. Maama he aho haia ma tau lilifu, mo e tau fānau, mo e tau fuata he ha tautolu a motu. Amanaki ni ke pehē nei e ha tautolu a falanaki ke he tau mena moua ne moua e tautolu, ka nākai hoko atu ke he tuaga ne moua ai he loga he tau kautū he lalolagi. Kua kau fakalataha ai e tau tagata mo e kitia loga e tau fale fakafua kai ke he tau nei, kehekehe foki e tau matakau ne kua kau auloa ai ke he tau fakaholoaga mai he tau fua he fonua, tau gahua lima he tau fifine, tau fā he tau pisinisi, tau fā he tau fuata, mo e loga atu foki. Ka ko e taha hikiaga ne kua taute ai ke he tau nei, nākai fakahoko e tau koli fakatātā mai he tau motu kehekehe. Ko e taha ni e matakau koli ne kua fakatātā ke he aho, e matakau tufuga fakamotu ha Niue, kua fiafia e tau tagata ke kitia e ha lautolu a tau koli ia. Ko e tau feua fakahikuhiku, fakamatapatu he faahi gahua fonua, tuga e tau feua toli pou momole, tutuli he punua puaka fakamomole, relay fua niu, toho toua mo e falu foki. Kua fakakatoatoa ai mo e tau kupu fakamonuina, amanaki ke liliu foki ke mahomo atu ki mua e tau fakaholoaga ke he tau ka hau. Ko e tau matutakiaga ke he tau fakafiafiaaga pule fakamotu ne kua fakamanatu ai foki he Ekalesia Kerisiano ha Niue e aho maama, po ke aho ha Peniamina ne fakahoko ai ke he aho Gofua, aho 22 ia Oketopa he tau nei. Ko e tau fakafiafia nei ne kua fakamanatu ai e hoko maiaga he tala mitaki ke he motu, tali mai he tau 1846. Ko e fakavēaga manatu foki ma e tau nei, fakamatapatu ai, kua hoko mai e fenoga he tala mitaki ki Niue. Kua tokologa a lautolu ne kua hohoko atu ai ke he fale tolo ke he Mileniamu, ke lata mo e taha ni e tau aho lalahi he Ekalesia, mo e loga e mahuiga he moui fakakerisiano. Ne tuku atu foki e tau magaaho ke he tau akoako ke folafola manatu, hagaao ia ke he fakavēaga manatu mo e tau kupu moua mai he finagalo he Atua. Tuku atu foki e tau nava mo e tau fakaheke ke he tau lologo mai he tau ekalesia. Ko e tau poa foaki mai he tau ekalesia takitokotaha, kua kitia kua lalahi e tau tupe ne kua foaki. Kua lalafi atu ai mo e fakailoa, ko e katoatoa he tau tupe moua ne kua foaki, ko e 48,809 e tau tālā, ke lata mo e tau gahua atihake he Ekalesia Niue. Ko e pō fakatātā he tau koli ke he tau motu kehekehe ne fakahoko ai ke he afiafi Ua, kua kitia lahi e fulufuluola mo e talahaua e fakaholoaga nei ke he tau tau oti. Hafagi he lilifu Ikipule he faahi gahua fakamotu e fakaholoaga, mo e fakamanatu ai ke he tau tagata e mahuiga he motu ko Niue. Ti pihia ke he fenoga maiaga he tau malaga mai he tau atu motu ko Toga, Atu Luga mo Samoa, mo e atihake ai a Niue, ko e motu ke takele tumau a lautolu. Pehē foki a ia manako ke fakailoa ke he tau tagata motu kehekehe, ke aua neke hopo hui taha mai ki Niue, moua e tau kalapepa, mo e hopo hui ua atu ki Niu Silani, po ke hui tolu ki Australia. Ka e tumau ke nonofo mo e atihake e motu ko Niue, mo kaina ha lautolu. Kamata mai hafagiaga he fakaholoaga ke he tau fakafiafiaaga fakamotu kehekehe he pō, ne lahi e fiafia he tau tagata ke mamata atu ki ai. Kamata mai he matakau he tau fuata Niue ne hafagi e fakaholoaga, kua fulufuluola ha lautolu e fakatātā ke he tau koli Niue. Kū foki e koli mo e lalahi e tau leo, mo e tau lologo fulufuluola kua fakatātā. Pete tokologa he matakau kua tō mui atu ke he kau fakalataha he koli, ha kua fai hikiaga e fakaholoaga. Pete kua fai hikiaga ko e motu ke ua aki ne fakatātā e tau tufuga motu ko Toga, mo e tokologa ia lautolu kua mamata atu ke he tau koli mo e tau lologo ne kua pehē, ko e mua Toga he pō ha kua tokologa. Fulufuluola e tau tauteuteaga tino fakamotu, mo e katoatoaga he ha lautolu a tau fakaholoaga. Ko e matakau Atu Luga tumau ha lautolu a tau falala fulufuluola ke fakamanatu e higoa ko Atu Luga, ko e motu fulufuluola e tau tagata mo e tau koli. Fai hikiaga e motu ko Samoa ke he tau nei, kua ua e fakaholoaga, mo e fakamua ki a lautolu ne kua fifili ai ke hukui a Samoa mai he tau fuata he maaga ko Avatele, kua laulahi ha lautolu tau koli fakatātā ke he tau koli foou, mo e kehekehe, fai koli fakamotu foki kua fakafiafia aki e tau tagata he pō. Ko e matakau ha lautolu ke ua aki ko e Ulafala, mo e tau fānau taane, lahi e fulufuluola e tau tauteuteaga ha lautolu ke he lanu he matini he motu. Fakakite foki ha lautolu a manako ke atihake e tau fānau ikiiki, mo e tau fuata mui, ke matutaki ai e tau koli fakamotu. Taha e motu foou he tau nei, ko Australia, kua hukui he tau falala ha Liu Falani, ke he taha lologo foou, mo e fakahiku aki ai e fakamanatuaga he ha laua a tau tupuna, mo e motu mooli kua o mai foki a laua ko Niue. Ko e fakaholoaga fakahiku kua lahi e fiafia, mo e fulufuluola mai he motu ko Tuvalu. Tumau a lautolu ke fakafiafia e tau tagata ke he tau tau oti, mo e tau koli, mo e tau tauteaga tino manaia ke lata mo e pō. To lahi e mitaki he fakaholoaga, mo e fakakite ai he lilifu Palemia ko Toke Talagi e fiafia haana ke he fakaholoaga, mo e fakaohooho ai e kau fakalataha he tau tagata oti ne nonofo i Niue, ke atihake e motu ke he tau fakaholoaga kehekehe. Fakaaue foki a ia ha kua lagaua e uiina haana ke koli ke he afiafi. Tuku atu e tau fakaaue lahi he takitaki ke he fakaholoaga he pō ko Diamond Tauevihi mo e haana matakau gahua, ke he tau tagata oti he motu, kua kau fakalataha ke he fakaholoaga tufuga he tau motu kehekehe mo Niue, ke he tau 2012, mo e amanaki foki ke feleveia ke he tau 2013. Ko e tau fakahikuhikuaga he tau fakafiafiaaga pule fakamotu ke he tau nei kua fakaoti he pogipogi ne afi, mo e laga vaka mo e laga lafalafa he tau fuata. Ke he tau laga vaka kamata mo e veveheaga ke he tau tagata taane oti, kua manako ke hū atu ai ki ai, mo e kitia ai a ia ne fai kautū ai he loga he tau tau kua mole, kua liu nī a ia kautū ke he tau nei ko Launoa Gataua, tū ua ai a Paopao Paotoga, mo e tū tolu ai a Clifford Marsh. Ke he veveheaga he tau fānau fifine, kautū ai a Isabella Fuhiniu, tū ua ai haana a taokete ko Micah Fuhiniu, mo e tū tolu ai a Vanessa Marsh. Ko e tau fānau fifine aoga, tokoua a laua ne kua kau fakalataha atu ai ke he laga mo e tau fānau taane aoga, kautū ai a Janelle Gataua, mo e tū ua ai a Haven Siosikefu. Ko lautolu e tau fānau taane, kautū ai a William Pasisi, tū ua a Ioteva Pasisi, mo e tū tolu ai a Vesevihi Magatogia. Fakahiku e tau laga vaka ke he tau samipiani pauaki ko e Masters, kautū ai a Laga Lavini, tū ua James Salikiki, mo e tū tolu a Dimitri Viliamu. Ko e tau fakaholoaga nei kua tauteute ai he matakau vaka Niue, ko laua e tau kautū, taha mai he tau taane ko Launoa Gataua, mo e tau fifine ko Isabella Fuhiniu, moua e laua e tau puhala vakalele o atu mo e liliu mai ke he motu, mai he kautaha Air New Zealand mo e Peleni's Travel. Matutaki atu e tau fakaholoaga foki ke he tau laga lafalafa, tokofitu e matakau lafalafa, taha foki e lafalafa lafi ki luga. Ko e tau nei fakamahino nī e tau laga he tau lafalafa Niue, mo e tau koloa fakamotu. Lahi e fulufuluola he fetoko nei, he kitia e makaka he falu matakau, mo e tomo falu matakau. Kautū nī e matakau kua fai tau foki ne moua e lautolu e foufou nei, takitaki ai e Launoa Gataua mai Hikutavake, tū ua foki e matakau mai Hikutavake, tū tolu e Lakepa, tū fā Alofi, tū lima Vaiea, tū ono Makefu, mo e fakahiku e tau matakainaga mai Fineone. Fakakatoatoa e tau fakaholoaga he aho, ko e tau kakau tufi he tau fuata mo e tau mamatua, ti to lahi e mafola e tau fakaholoaga ia ke he tau nei. Ko e matakau New Zealand Mint ne fai talaga e tau tupe tokiofa ha Niue, ti tokologa foki he lalolagi ne fiafia ke he tau tupe nei. Ko e faahi tapu kua mole ne hoko mai e takitaki mo e haana magafaoa ke okioki mai ke he motu, mo e fakatutala foki ke he tau tupe nei mo e fakatufono. Ko ia ko Simon Harding, pehē a ia lahi e fiafia ke he fakafetuiaga Niue mo e kautaha, ti amanaki ke fakatumau pihia foki ke he tau tau loga i mua. Lahi e moui he fakatufono he tau gahua mo e tau fifiliaga he kautaha, ti kua kitia foki e mahuiga he tau gahua ke he tau motu kehekehe. Ko e tau tupe tokiofa ha Niue tokologa ne kua manako ki ai, ka e pehē a ia ko e tau fakatino kua talaga ke he tau tupe nei, kehekehe mo e falu mahuiga, ka ko e tau tupe kua talahaua mo e mahuiga lahi, ko e tupe Zodiac. Pehē a ia nei, ko e tau fakaholoaga ha Niue mo e kautaha mitaki, ti moua e tau lagomatai mai ai, ha ko e fai fakatutalaaga foki mo e taha kautaha pehē nei i Peritania, ke taute ai e taha tupe tokiofa mo e tau fakatino he tau fale he Patuiki Fifine. Ko e falu haana tau talahauaga ke he tupe nei ha Niue, maeke ke fakaaoga i Niue, ka e lata ke manamanatu, ha ko e falu tupe 100 tālā Amelika ke fakatau aki e 2 tālā, neke fakaaoga e 2 tālā nei ke fakatau ai e aisikulimi, ka kua lahi e tau totogi ki ai. Amanaki a ia nei ke tuku fenoga kehe mai he motu he aho pogipogi. Hane fai holo ki mua e mitaki he tau fakaholoaga faahi tō he tau akau, fakaaoga nī ke he vai, po ke hydroponics faka-Peritania. Ko e taha pulotu ko Neville Stocker mai i Niu Silani, kua hoko mai ke lagomatai ke he taha he tau pisinisi he motu, ke fakatūtū ai falu tau tula vai mo e tau koloa foou ke fakamukamuka e tau puhala ke tufatufa ai e tau vai ke he tau lakau kai nei ne kua fakatūtū. Talahau e ia lahi mitaki e tau puhala tō akau nei ma e motu, ha kua mitaki lahi e puhala moua vai he motu, mo e tavana mitaki foki e puke vai. Kua amanaki to holo mitaki e tau fakaholoaga ke he faahi he Niue Hydroponics, ke fakatumau e moua he tau laukou, ke lata mo e tau tagata he motu. Fakakatoatoa mai hinei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei, amanaki nī ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo ke hoko atu ai ke he aho fakatātā he maaga ko Mutalau Ululauta, ke he aho Faiumu. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia he faahi tapu ka hau.